Abu eminista Musa Ecweru kilipe ŋarenok adapakin beri ŋuŋeta kec ocep, kosodete aimorikikin aitolot ainapeta nuapol nakoitelai ejok. You councillors, this is an opportunity for us to go to our people and tell our people together we will win this one. You elders, there is nothing better than you having people who have income in their pocket because it makes your old age around age nabi. Abala da ebe ekapakina ŋesi da aswam ka eŋarenok aanyun ebe ililiaunos ainapeta nu. This is our silver bullet to shoot poverty, and I'm going to be very committed working with you to make sure that Amuria succeeds. The Parish Development Model in itself is basically targeting implementation of programs that are aimed at transforming the subsistence households to the money economy. Moses Emabo apolon edistrikta ŋes ebala ebe ejaas kesi iswomaete ka eswamak luapugan aanyun ebe ikwarunete ituŋa luokwap obakor. Kwape Amuria akayalama na epol bon ebe iswamaunari so kede eswamak luapugan aany bon ebe igweikinis Amuria ŋaren kotoma anapeta ne Parish Development Model. Kop kwana inera oni kapane enera ŋo idauso etemoini SACCOs akasakanyaŋon alukanyaŋon. Lilian Eyal RDC Amuria ŋesi iniŋit eswamak luapugan ainakin aijaanakin ituŋa. I want to remind the technical officers and all the stakeholders that PDM, as stated, is our last bullet to poverty. That anyone who tampers with any kind of corruption will be taken by the law. Asubananu kes ajaas eŋarenok luakalaya ka luapugan, eŋarenok luepate loka NRM, eŋarenok luaŋor ka icieda, ido apotu kijaikis aomisio kec. Acamut eoŋ ebe adauso amuno adukun kwape iŋarenok, acam ebe erai anapeta nuapugan nu eparish model, anapeta nuejiarete. Akoto eoŋ ailipika atuŋa kere lokuikikian eijauno program lokobakana adapugan esiakin mujayo loenyarit parish model. As a leader of Amuria, as leaders of Teso, we want to commit ourselves to ensure that the PDM is successfully achieved by a common man. So toma enapeta nakobana neteoŋo ka abuni apugan ejenoŋo bobelosia program lo aijulakin ateker. Kanuka TV East, Patrick Eteu, kwa Amuria.